Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ito poli lodudunggaya to hiyanga botiya. Insya Allah ju debo hisehatiya, hi'orijikiya to dulahe botiya tunggulo mola ahiriya. Amin. Amin. Jo, alhamdulillah. Jo, syukur ito donggo lotoduwo umuru, syukur wo huyango donggo lotoduwo. Jo. Jo, uti. Wololo habari ju mongowutato mongoudula'a? Ya, insya Allah. Hisehatiya. Jo, jo, jo. Uwito. Ta amiyatiya. Jo, uwito boyito. Hisehatiya uti. Wau insya Allah ito mo'a'amilala. Jo. Medungga to dulahu buka lo haji botiye olotolo. Iya, jo. Bo ma watiya polita ma. Iya, sabar ya, po. Dia, Papi ya, po. Olotolo patao watiya he mila likuni. Dia, enggak, itu. Uti nte-nte ito pun dipasian donggo mopetikuniya. Sebelum ito masuk ke pembahasan. Odiya kun. Iya. Nde hama ndo uti didu bolo ta motorsinggung, kalau tontulengo, tinggal ta motorsinggung, tinggal lo bo hama ilo tontulengo, atau hama libo santai. Jo. Sekarang, iya, ma sembolo ma Idul Adha to? Jo. Apalagi watiya ti kun. Ini latiya tambolo. Aku ma latiya lo ja motuwawuta. Watiya ti danggualo. Watiya ti kun watiya. Nah, itu. Sekarang siap-siap poli Pak Adi. Mola ma boti Idul Adha. Latiya ta menta latiya bobulahe, mohon maaf. Kan bo bihelato danggu ma wajib. Tapi u wajib bolija to dang. Tepung, wajib po'otunge. Moi-moi lo tapuli pare poli amiyati. Jo. Nah, uwito, boyito. Oh, sebenarnya jangan segera panik ode auditor. Wah, jangan panik. Insya Allah, ada berarti ya. Iya. Insya Allah dulahu buka lo haji boti ito olotolo. Jo, olotolo. Nah, baik. Bahasa baik. Nah, baik to. Berarti po'obilohe intonasi, po'odungohe intonasi. Insya Allah dulahu buka lo haji boti ito olotolo. Berarti yang hama olotolo berarti hidul. Hidul. Potong leher no di. Ito tolu tu anu hama ma latiya-latiya kuni, berarti ma mosinggung alam pai-pai de latiya ti berarti untuk ta olotolo. Kalau uti boti utawu ito ngointa mala mohuhama de molehet. Tapi po'o wau papo? Karena bahasa lo Hulontalo uti musi mopo'olanggata to pohuhama. Oh. Uwito. Harus kita paham dulu. Jo, musi mo'o. Kata dila, jo. Kata dila, jo. Ma'analiyo ma tidak. Tidak. Tapi sewaktu-waktu jadi ya. Ya. Bo to pohuhama. Jo. Jo. Ma'analiyo ma tidak. Tapi sewaktu-waktu ti maliya bolo to pohuhama lanto. Bo dila itu. Ya. Bo dila itu. Ya, tentu saja. Tentu saja. Itu. Ya, nah, itu. Ya, tentu saja. Jauh itu, iya, uwito, uwito. Uti. Po'odungohe. Iya. Bilehelo ta he meyes ti. Wololo buto'o ta he meyes-yes. Nah, iya, iya. Ganolo yes ya. Tinggalo yes to. Jo. Wanu yes to. Dede'o. Dede'olo. Wanu Engkeleti otutu ya. Yes. Yes. Bo wanu dede'o, ta hipasangawa, ta hikumando. Yes, yes. Enggak lah. Yes, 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 yes. Itu baik. Yes, yes, yes. Ya, ya, ya. Iya. Nah, uwito kelebihan lo bahasa Hulontalo. Bahasa lo Hulontalo ito o harakatliyo. Nah, uti donggo ilmu malapadi mota. Contoh. Jo, jo. Contoh, jo. Indonesia, papa. Hulontalo dede'oliyo, papa. Mama, mama. Nene, ti nene. Nda uwito. Nene. Nah, uwito. Dede'oliyo harakatliyo itu. Itu baik. Ma pohuwalingo pomayi de o lotolo. O lotolo. Insya Allah ito dulahu buka lo haji boti o lotolo. Bo wau po'o wau pa. Olotolo. Olotolo. Yang kata pertama, lotolo dari kata lotolo yang diawali dengan kata o. O. Yang kedua, tidak diawali, tersambung olotolo dari kata oloto. Kata itu. Itu kata itu. Jo. Dalam satu bentuk kata itu. Olotolo. Jo, jo. Dipotong. Nda uwito. Wolo o lotolo, o lotolo punya kekuatan, kesehatan. Oh, iya, o lotolo maksudnya. O lotolo, uwito. Umalu gahwat ya kun. Jo. Na bo debo u anu mobakusedu, debo po'opiyohe dipo boti, po'ototo amo ito hele. Lumayanga'i balo. Belo tuwelo kun ya? Malo di o gaga poti lo bungamu. Uwito, uwito, uwito. Jo. Ma di o gaga lo poti lo bungamu. Ya. Ma poti lo bunga. Nah, poti lo Ya. Ada lo diartikan akan, dan ada lo diartikan menandakan tempat. Tempat. Oh. Bulalo lo Limutu. Wale dia mali Danau Limboto, dia mali Bulalo Limutu. Tidak janggal. Janggal. Janggal lonto. Lo boyito, uwito. Poti lo bunga, keke ja ma powumbuta. Ya, powumbuta. Poti lo bunga. Po'opiyohe intonasi. Po'opiyohe intonasi. Poti lo bunga. Wah, gaga poti lo bungamu. Juwan wumbuta poti lo bunga. Nah, ente powumbuta atu tulo ma dalumayango ba alati atu. Ya, Bang, poti-poti, pot bunga. U lumayanga'i. Mayi pohutuliyo hele motolonggo gomuti. Olo-olo te kuni. Nah, ito lo butola bahkan lo patuwa kuni. Tamani lo watiya boti, ya ilo kelebihan, ilo ricik. Malo talimayi, uta eya u pato bola badiliyo. Oh, jo, jo. Pada? Yi, walo ta ngota, tiyo tan ta odoi. Ala, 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 lo ta ngota, u ta owali. Wolo tinggal odoi oto boti pilotalimayi oditi, mo ba pilao umai. Ta odoi. Iya, iya, iya. Malo odito ta odoi. Oh, jo. Ternyata, oh, memang bo susah ole hamai ngelopor. Kalau nga watiya ma serius hemoterangkan, tinggal olaliyo ta lo tahu to, ta lo huta'o, ta odoi boti, tinggaloliyo hepotuntunge hepopatoli tali. Wawu ta hepopalatayi lo liyali, ole hepatuwalo tango. Jo, jo. Jo. Ta odoi. Dia uta'o. Ta odoi. Nah, makanya odelo popobiasalo ma'o dari kata matoduwolo. Dia ma popobiasa matoduwolo, keke. Ito dang bo mopiyohu kuni matoduwolo. Olo tawu magambari mato. Matoduwolo. Bahasa lo lati uwito, bahasa lo lati, bahasa lo lati uwito. Pakai, mau pakai simbol itu. Nah, iya. Pakai simbol mata. Nah, itu, tapi itu yang merusak bahasa sendiri. Jo. Ta dia o pahamu uwito. Karena to tulisannya olo matoduwolo. Nah, olo kan tulisan kan sebenarnya uwito, sebenarnya ma spasi, spasi, toduwo, wo to boyito duluwo o. Jadi ma duluwo a. Dua harakat. Nah, dua harakat, ma toduwo, to boyito dua harakat. Ma toduwolo. Dia ma powumbuta matoduwolo. Uwito boyito. Da wanu to Indonesia mola dipersilakan. Dipersilakan. Disilakan. Uwito boyito. Dia bilang ma boti MC ma satiya, disilakan. Dia lumputoliyo, popowumbutoliyo, dipersilakan, diyalu. Dia pombo, dipersilakan, diyalu. Tetap pohiyaliyo koma. Dipersilakan. Ima utiye olo boyito karena uwito boyito, olanto olo ma toduwolo. Uwito boyito. Alihu mola ta mola utiye, alihu mali o harakatiyo mola nga'amila bahasa boti. Uwito boyito. Bo sekedar nyinggung aja. Olo tai lalu. Tai lalu. Tilubu, kan tutubu. Tutubu boyito ta lotubu wawu u tilubu tataluwa. Wanu tilubu, tilubu, umpamanya tilubu li No'u. Waliyo ma'o, wolo gaga u tilubumu boyito No'u. Berarti yang dia masak boyito sudah dicicipi, tapi tidak berhadapan wolimongoliyo. Dia lo, ja tataluwa. Dia tataluwa. Ta lotubu. Uwito. Tidak berhadapan dengan uwito. Uwito. Ta to catering. Uwito. Jadi wo mata ma dia gaga boti, catering boti. Jo, jo. Uwito. Beda wolo tutubu. Jo. Ma dila gaga lo tutubu mati. Ta lo tubu wa utilubuliyo tataluwa. Jo. Nah, boti uwito. Uwito. Boti, jo. Pembubuhan bahasa lo Hulontalo boti ju, jo. Pembubuhanliyo ada 100 lebih, 158 kalau tidak salah. Pembubuhan. Itu kan dibubuhi itu. Ya, kan. 15 saja. Jo. Ma dadata nah. 15 limo lo. Mama, ada yang memahami. Uwito, uwito. Jadi, bo uwito ati, uwito. Jo. Sekadar bo lameta mo. Iya. Na bo uti bo awal uti. Na bo botiya uti olo Pa Ade. Jo. Tonu uti lohata. Ta mohaji meyalo ta tonggo haji. Nah, iya. Kan ma de lombu de asrama to? Ya. Ma de asrama lombu to? Kan ma de mes haji. Lombu. Lombu jam 10 to? Jo. Tanggal 10. Tanggal 10 subuh tinggal ma to, tidak. Jo. Pada tanggal 11 jam 7, potong botiyo. Potong botiyo. Kloter 29 olo jam 7. Mola to kloter 32, ade ohuyi uwito jam 7 lo ohuyi. Uwito. Ada uwito tonu uwali tiluhata. Mohaji atau tonggo haji? Tonggo haji. Nah, duluwo utiye, jo. Mo diartikan akan. Tonggo diartikan akan. Akan. Tonggo na'o. Tonggo na'o. Tonggo bukan jongkok. Ya. Tapi ja tonggo-tonggo. Tapi ada olo kata tonggo-tonggo na'o. Tonggo-tonggo na'o. Nah, itu ma lo dogolo, uwito. Jadi, dadiya lo botiya u jongko-jongko na'o. Jo, jongko-jongko. Ja pergi. Tapi ma tonggo-tonggo na'o boyito ma disingkat kun tonggo na'o. Atau tonggo na'o. Memang nggak beda? Tonggo-tonggo na'o. Tonggo-tonggo na'o lain. Tonggo na'o lain. Uwito. Wanu mona'o mohaji, bo ta timongotaliyo ma'o. Ti Pa Ade boyito mohaji. Oh. Nah, bo ti Pa Ade. Ya? Oh, uwito. Oh. Wanu tonggo na'o, berarti ma jamaah. Oh, ma dadata. Oh, jamaah. Oh, jamaah, jamaah, jamaah. Ma jamaah. Jo, wi. Wanu tonggo-tonggo na'o, ma hijama-jamaah. Oh, ma dadata itu. Jo. Ma kloter, wi. Wi, ma kloter, wi. Ma kloter, wi. Uwito boyito. Jo. Nah, bolo uwito. Ya. Jamaah akhirannya de tonu pembubuhan lo bahasa Hulontalo itu paling banyak. Emang tonggo-tonggo ba. Ya. Ma berulang. Nda uwito. Wanu tonggo-tonggo na'o, wanu ma pohilapita mola to kata tonggo, ya. Berarti jongkok. Jongko. Tonggo-tonggo. Tonggo-tonggo. Jongko-jongko. Tonggo-tonggo na'o. Ya. Nda uwito. Uti boti. Oh, tonggo-tonggo na'o berarti. Wanu mohaji. Ya. Bo to tati mongotaliyo personal. Haji, ya. Tonggo haji, kelompok itu, rame-rame. Untuk jamaah atau, jo. Wanu ma tonggo-tonggo haji. Kloter 1, kloter 26, 29, 32. Nah. Tonggo-tonggo haji tawu ti? Toh, masuk provinsi. Aduh, ma kloter. Ma kloter, wi. Jo, uwito boyito. Benar. Nah, uwito boyito kan. Nah, insyaallah, nah, ini sehat ya buat. Insyaallah. Calon jamaah haji, jo. Sehat ya, wahai alimah. Lotolo. Lotolo. Jo, motoduwo batanga sehati. Lotolo lo batanga. Batanga. Dabo pohileliyo tatapu daha-daha sehati lo ilanggango. Panari. Uwito boyito. Kan hedungga ma delo to Pak Ustad, boyito ta mohaji to butuh mental. Mental, tenaga. Jo. Jo, uwito boyito. Uwito. Jang mandel manade jang so simore kong, ha? So lupa tu. Nah, istirahat. Nda uwito. Karena masih moe. Masih moe. Masih moe. Masih moe. Malah kelati. De ma mantanggula mangkade. Mangkade. Jo, de ma maulu. Jadi, uwito boyito. Apalagi yang ma mona'o lombu ma. Biasaliyo ma, justru ta ma berangkat lombu. Ma motuluhu de huyi da'a ti ma dadata mtiu. Jo. Ma dadaata ma. Ma didu motuluhu tiyo boti. Delo hipahiyanga motuluhu ati. Jo. Uma, uwitolo karena ta boti-boti ma moname tungga mati. Halo tinggal ta to pesawat motuluhu. Ja biasa. Ja biasa. Ja biasa mulo. Boti hulo-hulo'o ati. Ja motuluhe da uto. De 12 jam boti, nte bayangiya po'olo uti. Monto Hulontalo de Makassar. Masa jam lebe. Padahal monto Makassar ma langsung ode Makkah. De Makkah. 12 jam enggak dapat. Dia memang itu 12 jam. Wau dalan bo hulo-hulo'o, to bele donggo woluwo u mali koliyo'o, ma wolo boti. Jo. Reke boti ma viral boti ta le popolahe mayi po amalu'u. Jo. Ada uwito. Matiyo 20 tahun da motal. Uwito, uwito boyito. Dabo wanu tinggal popobilohu mola, wanu hedilumbatiyo to awali. Jo. Jo. Uwaliyo lalito mokakali. Jo. Uti, uti maksudliyo, wanu ma hilajiyaliyo to batangaliyo mulo. Uwito boyito, uwito. Lo'iya lo mongapa, haji po to Hulontalo, iya. Uwito, batangamu po'olo. Uwito. Jadi, ma to Hulontalo, iyo. Dia mempersiapkan diri, ya. Jo, uwito. Supaya baik. Ma to Makkah, wawu mohuwalingayi ito. Jo, nah, uwito. Alihu dila meta sibuwolo u hekalaja lo ngohuyi-ngohuyi. Uwito. Karena u hekalaja lo ngohuyi-ngohuyi boyito u ma lepoluwango, bo uwito u lepuwanga to putu, iya, sehingga odito lo koliyo'a uwito u mali kalaja. Memang uwito, anu, tiap tahun itu pun ini woluwo boyito. Kejadian-kejadian itu boyito. Iyo. Ja bo to. Seluruh jamaah. Nga'amila. Jo, iya. Ja bo to Jawa. To perlu uwito. Nah, nga'amila. Yo. Jual ma tilalawode. Kan ma hemohedupa olo amiyatiya. Bo hedupa mete bala. Hedupa met mo. Dah, dah. Coba juga ma hemohedupa mete. Na'o mayi ndo mah, wawu ni alo petugas so sape long. Jangan halingot. Antian. Halingot. Nah, apalagi olanto botiye, cengengnya bagarak badan. Uwito boyito. Openu uwalolo yito, openu bo ngolango u na'olo mayi to bentor. Ilangkango didu hemokoliyo'o. Didu hemotapulu lah. Hemokoliyo'o ti mongopanggola ta momulo wolo tingoliyo bo mo. Uwitolo. Nah, uwito boyito. Kemudian bo de amiyatiya tu nanawa. Nah, bo mudah-mudahan diyalu ju ta mohaji to tawunu botiya ta bibiyolo. Insyaallah. Iya. Guys, torang so amiyatiya ma to Raudah wanu ma to wolo uwito. Sementara tawaf. Tawaf wolo. Olo walam tidak po, malo pongabiya meto. Ka'bah uli u ma didu kamera. Jo, bo ma kamera u hepongabiliyo mayi. Boti he o to medsos. Media sosial boti he olo milisia he wala Indonesia boti. Oh, bo u haji limongoliyo boyito kebutuhan postingan. Jo. Iya. To Hulontalo bo Indonesia. Hulontalo bo. Bo rekeniyo u ma pobibi. Ne beliau. Padahal tiye patujuliyo yito popobilohu mayi ta to Hulontalo. Oh, posisiliyo to keadaan lija. Uwito, uwito boyito. Debo wanu tinggal seke, wanu sekenta lowatiya ito pobibi. Yo. Padahal pembimbing ibadah haji ito po'ela mayi. Nah, bo boyito. Debo dia. Nah, uwito pobibi to. Yo. Karena dia atahangiyaliyo, dia atahangiyaliyo mali pobibi oliyo, nah, uwito. Popo'olole mayi, be. Ya. Nah, orang salah menggunakan media sosial. Ya. Uwito. Padahal de ma lapatiyo ma mowali. Jadi ma lapato pelaksanaan boyito, tidak mosoting. Oh, timaka abang, wolo, iya, coba ibu, wolo tima jamaah. Nah, uwito. Nah, uwito. Dia posisi ma to. Wonu ma lapato boyito motawaf, mosa'i boyito, ma lapato nga'amila. Pe memulo lakuliyo u popodamang. Rukun-rukun haji boyito terlaksana. Iya, nah. Jadi, sementara melaksanakan rungkat ya oleh moni. Nah, uwito. Uwito. Berarti tiyo, karena berarti dia dila motoyunuto tiyo to rukunu. Iya. Karena bo dia kebutuhannya bo tiyo bo donggo wawa polaleya boti. Insyaallah ti. Nah. Jamaah. Kan odito ma'o mo'ibadah, bukan wisata ke pantai. Benar. Uwito, uwito bedaliyo. Padahal debo mali kuni. Lo potiyo, lo gantiya u ma ilimiyomo, sampai to dembuhe lo dekol ko udi. Olatiya kun ilonto latiya deli ustad kun. Karena ama he wadupa to mala. Dua eme wawa ta pilodu'a latiya anti bo ngota. Kota me 25 ngolo oto, ami watiya boti lo tunduli, boti lo tula. Jo, jo. Olo lo tula. Jo. Tamu haji. Wadupa to bala. Pertama yilintu ma latiya li. Patao lo ati ti tamu haji. Amiyatiya, ami to, amiyatiya botiya to oto lo pita yoli. Timi'idu oto jatah walu lota, pitu lota. Patao lo ati mali tanggulo. Uwaliyo ma satu kali. Ya Allah. Talopo tipe dua atau latiya uwito. Ngadupa itu ba. Nanti lu masoli dua latiya itu. Ah, masoli. Jangan mau dua deli itu. Tidak, ya uti. Karena ma tanggu mula mengawaku tuh. Dewan tolo pulo tadi tete. Apa ya Allah. Jo, ta hiwadupa to bala su. Le maso wi. Jo. Lematon titipan doa betul sama. Ada. Ya, uti. Panitia juga. Jo. Kan panitia boyito ma olo sat monto pemerintah Provinsi Gorontalo, di Orkestra, Orkestra, jo, untuk kabupaten kota juga. Kan, ada untuk kabupaten ini pertama itu limo to, to provinsi. Oh. Olo juga te, jo, to dari kesehatan. Ah, jo. Dinas kesehatan, berarti para medis, samua-mua. Samua-mua. Oh. Olo to pelabuhan, olo kesehatan. Jo, kesehatan pelabuhan. Jo. Jo. Jadi, olo dua kan, limo kan pelabuhan mun. Ah, jo. Bandara kan bo ada limongoliyo kan. Jo. Nah, oke. Boleh limi ati, boleh po, di pengatur barang. Jo. Pengatur barangnya ati. Jo. Wah, wah. Uwito. Pala-pala kisah dia begitu. Jo. Apalagi yang berminyak pun. Itu parfum juga. Tapi o batasiliyo pun. O batasiliyo itu sekian. Oh, sekian, sekian. Jo, sekian. Olo mali model bo. Oh, enggak dili. Ya, ma motali, ma modelo mayi, minyak lo kampung, bo ngolo hulunta ma modelo mangu. Yang jauh, jo, bo ngolo hulunta lo to ma modelo mangu ya. Nah, bo olo pernah ilintu lo watiya uwito boyito. Jo. To tamani. Iyo ti debo o bulo'o. Artinya debo mololohe lamito. Mo'ohu'u lamita be. Dai lo'iya latiya yi'o ta debo o bulo'o. Boli memang patao dia bulo'o, iya, kata. De odito boyito, odito umama'a lo haji, karena yi'o boti mololohe lamito. Bolo uwaliyo botoniyati a mo'a'a. A boti boli mo'onto mota boti roti ma'o bo delo huhuwe puto. Jo. Uwaliyo ma'o debo, wonu dadata ta hipohantiya. Data ta hipohantiya utiti wolo nte atutu alami, alom talingoliyo ani donggo wolo. Uwaliyo botoniyati mo'a'ami uwaliyo. Uwito, poposadapuwa mayi boti utataluwa didiki ulota. Unte uwaliyo, uwaliyo ma lali olalowa wa'u teto ma'o. Uwaliyo wolo ma ulo'iya tumba himbaya. Tumba boyito. Oh. Wih. Watiya curiga kun. Botoniyati. Mungkin ilolamita lito daging lo unta. Uwito. Jo. Uwito ba hilumaya bulo'iyo. Na uwito pel matu ta hilumaya ai bulo'umu. Te uwaliyo hapo bo bulo unta uti uwaliyo. Alati alati hemalati hita, tamun to haji amai. Wi. Poti poma, poma lo layo lo lingohe. Poti pitong ma modelo mayi mange. Oh. Ma ilotuwa, ilotuwa. Mangila boto bihapo. Ai nano tok tok bala daging. Iya, dimio malo tamaniliyo ponga daging. Uwaliyo ma yalo hulu to hulu taru unta uwaliyo. Ah, jo. Jo. Kesempatan uwaliyo. Balas dendam. Memang latiya lo daging unta. Debo woluwo to unta. Woluwo, woluwo. Woluwo to tema, walaupun ando, kita. Hah? Tebo. Oh. Oh, biasa lihe po lantu kan hepotali le to uwaliyo. To patali to. To ma hotel hepotali abi to uwaliyo. Itu hotel to lantai bawah, jo, boyito lantai 1 uwaliyo to orang ngambil. O sayur, o kando, kacang panjang. Ngambil. Oh, ganapu. Jo, ganapu. Bo olo, ya, molangga tampe, datang bebe. Jo, mata uang. Jo, mata. Tapi ma kalau mobalanja lo rupiah to, ma. Lo'odungohe ma teto uwaliyo. 1 real itu 4.000. 4.000. Jadi itu anu tiyo 20 real. 20 real kali 4.000. 4.000. Nah, 80. Mungkin 500 itu. Mendingan ini 20.000. Kan 20.000 di real, berarti 5 real. Jo, jo, jo. Ya, openu omo-omolu, kan? Mau harus polulo. Jo, polulo. Oh, berarti rupiah sudah diakui dunia, no, itu? Diakui. Oh, jo, jo. Oh, jo, jo, da uwito. Karena data korupsi itu ya, da. Oh, jo, jo, jo. Ada. Nah, uwito, uwito. Ah, uwito. Ah, jo, jo. Nah, uti. No, nah boti long pucu? Ma boti ta modepita boti subu boti kan donggo mosubu meto tihi da'a. Da'a. Enti ma, betul. Ma olo itu. Ma he tapole itu. Jo, ma daha-daha uwito. Ja mali mamo. Manga'amila mamo. Jo. To boyi timongoliyo mati olo, tingga ta debo botiya, tingga debo. Haja. Ya, jalo, jaloneyo monto pele bayi. Dungga ja pilo ona itu pele bayi modungga. Da uwitolo. Donggo aturuwoliyo alihu mali to aturu. Engka bolo bayangiya longoto lo hilawo ju, wanu dila to aturu atutu lomante engka bolo. Makanya Indonesia beta dungohe mato berita Indonesia diakui lebih ramah, teratur. Jo. Walaupun he entonga to boti ambulan ja mo boti de bolo taka paling, tapi yang ma seluruh dunia itu Indonesia diakui. Diakui Indonesia. Ah, utiti langkula tiyo dahalo. Indonesia. Jo. Tapi debo bembe ta ulang pobibi de. Bo mo, andelo lati bo pungo. Jo. Bo pungo. Jo. Karena wanu na uwito boyito Indonesia, na boyito u mohaji, wanu olo mongopanggola yito, matilo humayale bo pungo uwito. Nah, tu'udu bo pungo, tu'udu tiyo pungo to wolota lo ta lohaji boyito u mali pungo, tonu pungo wanu bo ngobotu donggo tahuwoliyo, dila pomayiliyo. Yi mali odito olo utiye. Jo, uwito, yi odi olo uti. To ila itu anu, wolo ma ilokeke ta ma lutu tiye. Debo pohuwaliyo mayi. Jo, yi mali odi boti. Na mudah-mudahan ju patala mayi lobuluhuta mola boyito, po'uwa malatiya boyito ma pida-pida to mayilo ala-alabi. Jo. Na, jo. Uwito boyito. Oh, matukun mata Hulontalo. Jo, uwito. Kan boyito amiyatiya lo mama. Lo mama boti kan tembe wawu tilo. Na ma yilintuliyo mayi, ma pilele ma al-kafur. Ante lameta mota uwito. Bahasa Arab lo meraju nanti, Hulontalo. Nah, uwito. Nah, uwito. Oda wantawo lito modonggo helo lo hulo boti ma tilo. Wadiya kapur uwito, al-kafur. Watiya ma tembe, at-tembe. Iya. Iya. Nah, gambele? Hah? Mayi delo ta, elo boleh, ma. De wale timula ta hepolihuwa to dutula, wale timula hilalawa. Wale bahasa Arab diya, ante lahepa intu wali mole. Ta'malu. Ante lahepa. Ya, mau itu ilala. Ya mau itu apa itu dia ta'malu. Ya, mau itu. Ante donggo. Ma bolo intu wali mongoli. Diya nda wanta lahepa lo ma boti ulung kome. Ya. Nah, uwito. Nah, oli kaitannya, pele ma utiya ni mo'umroh odi uti. Openu bo ngobotu dulo botu bahasa lo Alabi. Otawa mota. Bo uwaliyo okawasamu utiye. Me dunggalo ma adito mayi bo poniyati. Bo tuwawu niyati. Bo ngohu'u lolumpeta'a huta lo King Abdul Aziz iyo. Memulo olola popolahe. Langsung iyo ponguwatiyo, "Ana ente unta." Lalu wangoli ngumati. Lalu wangoli. Pokoknya kalau dia lihat otolo unta, dia wawu lo unta. Iya. Nah, itu. Ah, iya. Nah, uti botiye ju, insya Allah, uti, uwito, salamati ju utiya. Nah, bo yang penting ito botiya, wolo u ma pilodidikiliyo. Jo. Ma yilohiyaliyo pahamu, potunu wawu potuhata dihimilo uti. Jo. Jo. Selama manasik itu. Iya. Nah, karena boyito u dihu-dihu uwito tala tuwawu lo isiyali. Jo. Isiyali ito de wanto-wanto hedu'a ju. Makanya kuli setiap kloter itu kan 450 orang. Ngokoloter boyito. Jo, dokteriyo, dokter ngota, tawu perawat dulota. Tawu pembimbing ibadah. Jo, jo. Atau lo ketua kloter. Dari olo itu Kementerian Agama tuh. Oh, jo, jo. Yang memutuskan olo kan mati. Sampai to mana da bolo tambu tolak kuning, nggak sesuai, nggak ilimu, nggak dia pemimpin ibadatnya menentu. Oh, diya-diya. Tapi zaman ja sembarangan olo boyito man pemimpin ibadat. Dia mau ikut pelatihan tuh. Ada uwitolo, harusu da'u. Karena boti u pahamu-pahamu boti timongoliyo lo, timongoliyo ta pahamuliyo boti au. Ternyata dia mau ikut seleksi olo boyito. Boyito diseleksi boyito. Watiya boyito ja, karena to wah mayilo patalatiya olo waktu boyito terjadi debo mamalo hedupang pe'e, seleksi boyito, kan peliputan. Peliputan. Jo. Jadi kalau ma seleksi olo tikoni. Watiya bolo lulus kono. Iya. Watiya to tahun apa berangkat. Ini. Mau haji, iya. Oh, haji. Ma'o tanggula haji. Bo Ka'bah woluwo? Dah, woluwo ma odelo. Woluwo pesawat olo. Uwito ma odelo lika ita nyonyi. Ma bolo putih juba-juba da'a. Ma gagamisi da'a wawu boti salentangi uti, na. Ma tolomete. Jo. Boti, ei, minyak kasturi ma pilolihuliyo. Na dia bo odungga hepo, ya bolo he'unggo hepolo uwito to ilangango. Ma pilolihuliyo. Ma bobolado. Ya pela maka'i ma odelo bolo soroga ti ka'i. Ale bo di uti, uwaliyo. Boti debo ta lingoli boti u to me'eraji. To Nabi bolo ite to buraki to. Ola'o lo bom tai deliya mela me boti, uwaliyo. Boleh ma dia ku limongoli, uwaliyo ti Haji Bulu. Oh, ti wajar. Uwaliyo, ma to ola'u uwaliyo. Ilimu be. Oh, na wali tiga. Adalah apa dia ta ola'u ti Haji Bulu, uwaliyo. Longola po'olo, uwaliyo. Tingoli ja boti yaki-yakini mola. Dia ta jama'ah posilitawa, posilitawa. Uwaliyo ma'o walingayi botiya. Ma susa bentor uwaliyo. Pen ma bolo toto. Ati ma to mesaji ma'o ti, uwaliyo. Walingayi ma hulodu ti, uwaliyo. Ma sili-silita boti to pesawat. Ma sili-silita to pesawat. Watiya woluwo miniatur pesawat kan dulu. Woluwo pesawat. Miniatur-miniatur Ka'bah woluwo, apa itu woluwo. Jo. Uwito bo ma hetanggulolo me boti. Kiswah me motanggulo. Olamiyatiya ja otawa watiya ta. Ja otawaliyo ma walingiyo mayi ti, tingga harapu latiya bo odelo ti Haji Bulu. Bo pito'oliyo lo mato tunggulo. Uwaliyo botiya uwaliyo onte wali. Lipatao. Wah, dia bentolu ma wolo. Malah huwatai. Yo putih hungguli wali. Wolo, wolo po. Ai, wolo po lo te Firaun, Sungai Merah tiyo. Oh, Laut Merah. Laut Merah. Laut Merah. Kalau ma'o sai to lo butula. Jo, jo. Ya pomenjama lo nama di tomati. Jo. Nah, uwito karena boti woluwo miniatur boti Mekah boti, yang paling gaga boti duluwo to Indonesia Timur boti. Jo, nonton, tonton. Wisata religi. Jo, religi. Wisata religi, ui. Jo. Na kuni olo kuni. Boti jama'ah tingga olo tingga ma ta ma ilopunu amal, e. Jo, jo. Pemberangkatan. Jo, jo. Boti ala hemo olo boti to wali malolo. Imam Haji ti uti ma barangkat tanggal ngolo ma? Yo. Boti ma'o boti ati, boti ma'o to tihedi boti lo studio, boti ma'o to kilo 7 ma'o boti to. To kilo 7 olo boti, uwito dulahe boyito dulota. Dulota. Sama kloter 29 boti. Dulota to dulahe boyito kloter 29. Ta tonto tontua ma ilolipata latiya me to. Atau pilihan. Yo. Boyito, uwito. Kloter 29 me. Nah, uwito. Berarti Kabupaten Gorontalo to? Kabupaten Gorontalo, ma ilolipata latiya. Jo, jo, jo. Yang 29 kota dengan olo Gorut. Patao anu 29 totolu. Kabupaten Gorontalo, Boalemo, ma mota otoluliyo boyito ma wolo Pohuwato, Kabupaten Gorontalo wolo Pohuwato. Jo. Bone Bolango uwito 29. Uwito boyito. Nah, donggo de mesi haji me patao boyito lombole mola potompotiyo. Nah, uwito harus jaga kondisi. Nah, dia, uda'a olo poli jaga kondisi karena biasa to kampung bo mama matoti balowa olo kek. Diyalu. Dia, diyalu ma'o olo ti mojeketi, diyalu ma'o olo. Yo, apalagi to pesawat. Nah, huhulo ti. Tapi dia bawa hemaku ni, dia. Sadiyaliyo wolo. Uloto. Uloto. Oh, ulotoliyo mo. Apalagi, hila ma'o dia pilohile mayi. Kan mo data ta ma otutumulo. Jo. Yang pasti fisik itu turun. Nah, benar. Uwito. Karena ma'o olo heling lebe tu ja biasa boyito to pusat. Uwito ja biasa. Biasa bo uti olanto mopatu odi bo hanga-hanga to tio dupoto. Jo. Boti ma mati dupota hepohutuwoliyo. Jo, tingga tatalo ma dutalo. Bo uti dutala pilohutuliyo odi. Boti bo odelo olanto, boti ma bolo pali-palito kaca. Ja'ata boti bo to wawu diyalu pomasowalo dupoto, dabo boti dutalo bo pente-penteliyo ma'o. Ipo pati ali ma olo ti ma kumohenga olo ito te. Pokoknya pati ali ito kumohengo mopatu. Mohubulo utotalu latiya uti. Na uwito boyito karena kebiasaan boyito to. Banari to, ma ito kuni hotel. Hotel to ma lolo, wali to luar wali. Mohuhulo. Ito hotel tiyali. Oh, jo, jo. Hotel ma, bapo ito di luar yang odungga lo musim panas boyito to toma'a. To talu-taluhu mopatu. Kan biasa olanto dia mamuli hui wau. Dulahu hui sama taluhu mopatu u odungga. Pelan dungga lo huhulo olo, itu tiye. Mati olo ta dungga ma longgu olo. Oh, jo. Dungga longgu. Longgu. Karena huhulo. Jo. Jo. Tinggal de bolo kuni de ma'o lo teh musi li ta pembimbingi ma de tinggal ta mohuhulo. Otawa li. Oh. Langgu wolo. Je me pohuliyo. Ma popasi. Oh, diya. Oh, pasti tuwali mongo'ola. Diya bolo kuni wali ma. Diya bo woluwo teto. Oh, diya, diya. Iya, mungkin kebiasaan. Kebiasaan. Iya. Iya, kebiasaan. Biasa ati itu. Motulungi tawu. Jo. Dah. Kan u to huhulo boti enggak jauh, biasa le boti ju. Jo. To wali olo taman tabela ini olo. Ta puta'u wali ma dupota itu pat. Anu olanto ilodupota diya donggolo pe mahila. Jo. Uwito memangi uhu. U mopatu. Kan diya lo pilomulo. Oh, jo. Jo. Boti de untungan to u boti to media sosial ada bo. Jo. Ide lampa. Jo, wawu botu wawu bo hungayo. Hungayo. Dawumbuliyo ti, jo. Hambuli aspal. Jo, jo, jo. Itu ngole lehe ma'o boti he, lehe ento mantap he'ulunga to hotel. Mopatu itu. Jo. Kan olanto utiya Hulontalo botiya mopatu to? Mopatu. Lebe mopatu ma'o teto? Ibo di. Oh, jo, jo. Kecilian di sini. Inda mamtila dua tiya olangal mayi di so. Mobubuli, mopobu. Malah iya. Mulai melo tamani beto waliya mohila deka ini wali jabol matolayi delo olanto de ma mohulo binta u mohengu. Oh, mali motore. Motore. Oh, iya, bo ma. Bo diya tali nilon boti, tali pantango boti. Boti ngoli selama to mama mali motore, motupo. Boti kekuatan lo patu. Anu lato patu. Ati bo hula to ma mama. Mali motore boyito. Pantanga boyito. Pantanga. Jo. Jadi modupoto. Jadi musim masih siap-siap. Nanti mohila de to ita to hotel. U mopatu. Jo. Dupoto. Ita mulang hengu. Jo. Boheli lepayata mola. Bo he'ule'a ma lohengu. Apalagi bo jilbab tipis. Bo he'ule'a ma lohengu. Ma lohengu, jo. Boheli habari lo upayata lo ma ilohengu. Nah, uwito. Jo. Uwito uda'aliyo tiba lo dehidrasi. Uwito olo kun. Uwito boyito. Uwito patu boyito. Jo. Tapi ati Jadi, hilala olo kun ya. Jo. Jo, jo. Mohenga piyo uti, ya. Uti ta petugas kesehatan ta herawat, ta helayani ngo'olo boti kan. Jo. 450 orang. Jo. Ta molopu. Dokter jo li bongo. Perawatnya bo dulo. Wanu alhamdulillah satu hotel. Wanu ngoto hotel te amango wawu tawu da'a ma to ta diya. Wala haul. Makanya delo he'into malatiya boti to panitia. Delo boti wunu-wunemo mo'wala biasa helo monto. Wunemo poli kuni bo wunemo. Jo, jo, ya jo. Taluhu. Matu. Mati jauh itu wunemo. Nah. Kan diya lo mau ngopangola hipungil ma sirup. Ya lo. Jo, diya tablet. Anu biasa sirup boti, sirup putih boti te ya. Oh, jo. Mau ibadah itu. Jadi mau duduk. Jo. Nah, itu kan lo ketua kloter, patao ketua rombongan, patao lo ketua rombongan. Nah, itu kan malu. Ma ganapu. Ma ganapu malu. Tan itu wolo ta pola puruan to. Ya, poli ma delo olo tamani. Debo ilorasawa uwali. Ilongola po'o? Ma tiya pendampingiliyo wala'i. Ma bolali bo wa'u ta polohe huwati ali. Wa'u boti ma bo wala'iyo popate ali. La haula. Wa'u to hotel kan memang ma papasiya to kamar, ti tingga de motuluhu wolatiya buwa. Bo piyopo debo ma de waliyo ma'o longakali lo'otapu dusa wali, longakali lo'otapu pahala wali. Pele ma wololo, elente dulolo nene. Nene ma motihupetolo wolatiya. Ama de pitole mai kan kamari sama. Jo, imam ma somota. Iso da ma popohulole oditole tuluhu tolali yi'o ma. Pele ma apiyopo. Pele ma upiyopo tipi ibe tu ja ilumente. Alati ala kudu mahalo tempo jadi tinggalo ta motila'o AC. Tingga wolo polita dia. Kan ja biasa. Jo. Jo. Ibu ma mongarati halo itu ta biasa mao make AC. Itolo. Ibu opo'uda ma ati ta ja motota. Ta dia, mo data ta dila mo... ta dia mola. Ma dia mola to boti wolo. Betul. Uwito. Nda uwito. Musi penuh pengertian lah. Yo. Karena mau ikhlas ya. Nda uwito. Oh, beito. Uwito yang debo musi po'uda'alo beito. Jo. Uwito beito. Sambe itolo mongo panggola olo beito. De uwali bolo ma molo'iya uti, bilohi ta hadiriya. Waliyan mobisala bolo bilohi ta ngohuntuwala. Artinya boti utiye diya bolo popo'uda'awa da hilamu. Uwito beito, potone ma potu'ude wolo ta to talumu, ta to yintilimu. Uwito beito. Betan bo satu rombongan 11 ini dia matang kampung wala. Nda uwito. Kampung wa... Kakambunguwa beito. Kalakuan lo tako. Aja. Nda uwito beito. Apalagi wanu tiwa morasa mohuloan tinggali lo'o latian. Lo kuni kuli lo kuni. Lonto Hulontalo ma tiyo. Hepotamean mongoliyo. Oh, mogandengian mongoliyo di tunggu. Ledungga made to mati tanenge ne. Jo, jo, jo. Karena memang ma lepoluwanga to putu. Memang. Uwito, jo niyatiliyo. Uwito beito. Jadi lodungga ya ta. Jo. Nah, ta longundangi oli. Nah, karena beito an tingga to hamalo watiya beito mohile mopo'amaluwo. Bo mungkin to hila'u yang penting mai lopolo'u la'u ma mohaji wa'u. Uwito beito. Atau dia punya, bisa juga pengaruh dehidrasi dia kan. Sama panggola teli pengaruh panas. Atau dia pengaruh to pesawat udah ja ta biasa. Mohulo, jo. Nah, boto niyati olo piye bolo to hila'u ando. Uwito beito. Jo. Nah, anak muda, tenggolo ada bosan. Tak apa ma beito. Nah, uwito, ati olo boti para petugas boti, musti mental beito 1000 kali lipat. Karena dadata ta hi'atu tumulowa tu. Jo, jo. U ta ma berangkat, berarti u ta ma pengalaman melayani jamaah haji. Tingga jo boli ma pengalaman juga bo titila tingga mo dungga beito. Tolo kan beda-beda. Aja. Yan ma'o dungga ya oli pola hepe ompo amaluwo. Jo, olo ta ri ngguli-ngguling ma mohuwalingo, ma mohuwalingo to bentor, waliwani jo. Ilongala cepile palahulo. Huwalingo wanu ja tulungan ma mohama ngabuta bentor. Wanu ngene dia bentor te. Iya. Dia ma mo'i oleh to kuni ma mo'i boti tingga. Nda uwito boyito. Mungkin secara religi keagamaan tinggalo. Ndak. Mungkin ulu ja iloputu a mate ya. Nda uwito boyito. Makanya. Ceramah. Boti jo. Kan olo motobati. Teyapo. Jo, teyapo. To batangalo boti batanga dutuwapo teya. Dutu-dutu teya, dutu-dutu teya. Dabo niyati ma mola uwito, uwito beito. Odito. Nda da mali dudutu le malimpiyo. Odito ledungga ma dito ma'o, ledutu to pasiliyo. Nda uwito beito daripada ma molohe malu. Wah, nte boti. Lo boli to aku tu ju wolo boliya ala ma'apu ju mongodula'a mongowutato, dabo insyaallah ti mongowutato to mongodula'a to mongotiyombunto ju debo hisehatiya monto lo'u mobarangkat ma tunggulo lo'u mohuwalingayi. Amin ya rabbal alamin. Mongodula'a mongowutato, bo pohuliyo ma tunungga to hiyanga boti, insyaallah de modungga to hiyanga benta mai. Mako to u maimomutu, mako totolo u maimobubulo, watiya ti Pakuni. Watiya ti Pa'ade. Nte bo odito po, amiyatiya mohintupo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.